Gav dhymm, gav dhymm. Mes nowydh y'n dre ov. A allav vy dha weres? A, gyllydh, kellys ov. Ple'ma an koffiji An Lo Owrek? Ah, yma an koffiji yn kres an dre. Ah, ple'ma kres an dre poran? A yll'ta gweles an eglos bras na? Gallav. Honn yw kres an dre. Ah. Pyth yw hanow an stret na? Stret an Eglos, heb mar. Mes nyns usi an koffiji y'n stret na. Pyth yw hanow an stret rag koffiji? Yma an koffiji yn Plen an Varghas, a-dal Stret an Eglos. Ah, py fordh alemma? Gwith yn-hons kompes bys dhe'n growsfordh, ena treyl a-gledh. Yma Plen an Varghas di. Ytho, my a yn-hons kompes, treyl dhyghow orth krowsfordh. A-gledh, na dhyghow. O, gav dhymm, treyl a-gledh. Treyl a-gledh. Yma koffiji An Lo Owrek yn Plen an Varghas. Ewn. Mes gorta, yth esov vy ow mos dhe'n diwotti yn Plen an Varghas. My a yll kerdhes genes. Ah, pur guv os. Martesen my a yll mos dhe'n diwotti ynwedh. Meur ras.